大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 3 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 12 karan. 箴言3章1節到12節. Tisun a ku aljak, maya malalim tua ku tulu tjanusun. Ula su kinipaqenetjan a palalaut. A ku tulu mavan a uri su sivalan a cuacuay saka na sulivat i kacauan. Maya kicacadja tua na seminalu katua maseqetan. Zangaqan anga sa su vecikan anga a pivarung. Nu maya tua zua, mana uri kalevan sun nua Cemas katua caucau. Paparangezu sakamaya tua Malailai, maya kipaparangez tua su caquan, a su kemudamudanga a penuljat. Ula su sinikilaing tua varung nua Malailai, pai ki sun a tului a maka tua sevecevec a djalan. Maya mipuvarungan, paqaljayu sakamaya tua Malailai, maya pasaliw. Nu maya tua zua, ki mapucemel a su kinacavacavan, ki semekez a su lutudan. A tjala nanguaqan tua su kiniinuman, pagaugavan a maleva tua Malailai, a pasemalaw tua paqaljayan tjaimadju. Nu pasususun taicu, ki mapelju tua lami a su papatengan, ki mulavi a su papizuanan tua vava a budu a vaquan. Tisun a ku aljak, maya semaneka tua pakipaupaulingaw nua Malailai, maya semaneka a kirivuan nimadju. A Malailai, pakipaupaulingaven a marka sinikilivak nimadju a caucau, a maru pakipaupaulingaw nua kama tua sinikisanezuan a aljak. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 以上帝的旨意為依歸 aya. A tja kemudanga ula tjen a na kilaing tua varung nua tja Cemas sinaya. Saka tucu a sinipasemalaw tjanuitjen, nu kipaparangez itjen tua tja caquan, aicu a tja caquan izua papatjezuan tjayaw. Saka nu na sulivalivat itjen, matu kinemenem itjen tu aicu a tja pinilian tjayaw, matu padriadria. Ljakua ika tjen a kemenakeljang tu izua tja mundai, tu izua nakuyakuya tjayaw, inika tjen a mapacucung sakamaya. Saka aicu a tja kinikacauan, aicu a tja sicevungan, aicu a tja siselapay, a tja Malailaing a tja Cemas, pinadjelanga itjen tua mana sulivatan a djalan. Ljakua inianan ka tjen a pacun tuaza mana uri tja sikacau a seljengua' tjayaw. Aicu a pa'aljay tua Cemas, kipaparangez tua Cemas, inika manu uri tja keljangin a nemanemanga. Inika tjen a kemeljang tu nutiaw, nusauni tu uri matainu itjen, a kikakivilad tua tja siselapay. Ljakua inika tjen a makaya uta a kemeljang tu anemanemanga i kacauan tjayaw. Saka nu inika itjen a kipaparangez tua Cemas, nu tja sipaparangez tua tja Cemas, tja sikilaing tua mana varung nua Cemas tjayaw, tjara sipavai itjen tua mana seljengua'an, a pa'ulid a namase'etj a naseljengua' a djalan tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw tjanuitjen nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Lja tjen a namasizua ta tja kemudanga, lja tjen a nakipalalaing tua tja Malailaing a tja Cemas, ayaken a pasemalaw. Kumalji a matainu a tja siselapay, tja kipaparangezan sakamaya tua Cemas, a tja djalan, timadju anga a papenepenetj tjayaw, a secevung itjen tua tja siselapay, a secevung itjen tua tja levan, Cemas a penenetj a penuljat, lja tjen a namaca'u a pa'aljay, lja tjen a namaca'u a kipaparangez tjayaw. 敬畏上帝，信賴祂，不會讓人因此知道萬事，也不會知道怎麼避災解厄，而是能體認自己無法知道所有的事，所以將一切交給上帝，以上帝的旨意為依歸，讓祂指示我們走在正確的道路上。 Sinaya tjanuitjen. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, a suljivat, a seljekuya, a kisunan a ljinakeven nua Cemas, a kemudanga, a kikenan a ljinakeven nua Cemas. 什麼樣的情況下無法感受到呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen, 無論是順境、逆境，我有感受到上帝的引領嗎？在什麼樣的情況下，我比較能感受到祂的引領？ 什麼樣的情況下無法感受到呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat, lja tjen a nakemeljang a kinemnem tua mana sinipakinemnem tjanuitjen, saka lja tjen a nakigalju a kinemnem tjayaw, saka kainuli. Tjalja kiljivakan, a ru saleselan a nia Kama i tjaljivavaw. Kemeljang amen tu su kineljang a penuljat, tisun mana ka'ulidan a Cemas, su kineljang a penuljat a sengsengan anga i maza i kacauan. A kemudanga, tjara izua su pinenetjan. Cemas, ki'aung aken, lja su pinapupicul amen, lja men a nakipaparangez tjanusun a palalaut. Lja ika men a nakipaparangez tua nia ca'uan, ayaken a inuli. Maljimalji, ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misaseljang semupu a kilaruay tua mana kai nua Cemas, lja tja pina'enetj, sa tja pasusuin, ayaken a pasemalaw, lja tjen a nasuljivat tucu a tja kini'adavan. 大家平安。